اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم من الراشدين يا رب العالمين. Аллахны къудрети бла кетген дерслерибизде Муддассир сураны тафсирин башлагъан эдик, Аллах айтса. Муддассир, айтханыбызча, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Джибрил алейхиссалату уассаламны керти хал сыфатын кёрюб, ызына къайтыб, юйде юсюмю басдырыгъыз дегенде, сора Аллаху Тагъала, эй, юсю басдырылгъан, неда эй, юсю джабылгъан деб, сураны алай башлагъан. يا أيها المدثر, эй, юсю басдырылгъан, قم فأنذر, тур да эсгерт, дейди. وربك فكبر, Аллахынга мийик эт, وثيابك فطهر, кийиминги да таза эт деген. Кетген дерсде кийиминги да таза эт деген джерде тохтагъан эдик, Аллах айтса. Аллаху Тагъала кеси насыб берсин бу берекет айыбызда Аллаху Тагъаланы сыйлы китабын ангыларгъа излегенледен Аллах этсин барыбызны, джашла. Китабны ангыласанг, Аллаху Тагъаланы китабын хапарынг болса, Аллаху Тагъаланы китабындан бир кесек билиминг болса, джол кёргюзтюрге да, джолгъа чыгъаргъа да, айтыргъа, дин джолгъа Аллаху Тагъала джууукълашыргъа да тынчды. Нек десенг, Аллаху Тагъала Къуранда айтхан эди: «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Бирча боллукъмуду, дейди, билген адам бла билмеген адам? Акъылы ишлеген адам барысы да ангылайла, билген бла билмеген бирча тюлдю. Ол себебден Пайгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай: «إن الله لا ينزع العلم إنزاعا», дейди. «إنما ينزعه بموت العلماء». Аллаху Тагъала, дейди, билимни джыртыб аллыкъ тюлдю, дейди, ичигизден. Алай болгъанлыкъгъа, аллыкъ, дейди, ичигизден билимни алимлени ауушханлары бла, дейди. Дуниядан алимлени кетгенлери бла билим кетген эди, дейди. Ол сагъатда, дейди, оноу къаллыкъды, дейди, джахиллеге. Ауаз да берликле, аджашырыкъла, дейди, эм да аджашдырлыкъла, фатва да айтырыкъла, терс берликле деген магъанасын айтады. Терс ауаз берликле, миллетни аджашдырлыкъла. «فهم شرار الناس فعليهم تقوم الساعة», деб алай айтады. Ала адамланы эм аманларыла, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ала, дейди, адамланы эм аманларыла. Ким айтады? Мухаммад алейхиссалату уассалам айтады. Билимсиз, динни юсюнден оноу этерге чабханла, динни юсюнден сёлешгенле. «فهم شرار الناس وعليهم تقوم الساعة», дейди. Ала эм аман адамларыла, дейди. Ахыр заман да аланы юсюнде боллукъду, дейди. Айтыргъа, алагъа боллукъду ахыр заман деб алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден Аллаху Тагъала бизни билим излегенледен Аллах этсин, билим излеген бла къалмай, инаныб ишлегенледен да Аллах этсин барыбызны. Кетген дерсде айтхан эдик: «ولباسك فطهر، وثيابك فطهر», дейди да, кийиминги таза эт. Кийим ненча магъанасы болгъанын, араб тилде къайсы магъаналагъа сахабала, табиинле къайсы магъаналагъа бёлгенлерини юсюнден да сёлешген эдик. Ала неледи десенг, сияб, кийим деген сёз адамны ишине да айтылынады, адамны акъылына да айтылынады, адамны санына да айтылынады, адамны нафсына да айтылынады, адамны ахлусуна да айтылынады, кийим деб, адамны халисине да айтылынады, адамны динине да айтылынады, эм да кийген кийимине да айтылынады. Аллай бир магъанасы бар кийим деген магъананы. Аланы юсюнден кетген дерсде сёлешген эдик, анга заманыбызны ашырмайыкъ. Бюгюннгю дерсибиз: «وثيابك فطهر والرجز فاهجر». «والرجز فاهجر». Руджз дегени, араб тилде руджз деб, Къуранда башха аятлагъа къарасакъ да, ол азабха айтылынады. Руджз дегени, Араф сурада Муса алейхиссалату уассаламгъа ийнанмагъанларында Фиргъаунну ахлусу, Муса алейхиссалату уассалам Аллахдан тилек тилеб, Аллах Тагъала былагъа азабла тюшюреди. Эсигизде эсе, къан болады, андан сора макъала чыгъыб, сауутланы ичинден аллай затла. Аллай тюрлю-тюрлю азабла чыгъадыла. Ол сагъатда не зат дейле? «وإن كشفت عنا الرجز لآمنا بك وأرسلنا معك بني إسرائيل», деб алай айталла. Сен бизден, дейди, ма бу риджзни, риджз дегени азабха айтылынады арабча. Сен, дейди, бизден ма бу риджзни, бу азабны къоратсанг, биз сеннге ийнанырбыз, деб, алай сёз берелле. Сора Аллаху Таала ол айтхан азабларын къоратханда бир кесек заман туруб, биягъы ызларына кяфыр болуб къалды ол адамла. Айтыргъа, ийнанмагъанла. Просто ол азаб юслеринден кетер ючюн ийнандыкъ деб айтыб, Аллахха хыликке этерге излеген, аллай. Аллаху Тааланы алдаргъа излеген аллай къылыкълары бла. Аны магъанасы риджз деген азабха айтылынады, джашла. А бу аятны кесинде риджз деген магъанасы идоллагъа айтады. Аллаху Тааланы бу сёзню бир сёз бла, былай, общий, обобщать этгенине къарагъыз, сёз ючюн, бу Къуранны байлыгъы, джашла. Къуранны байлыгъы бир да теренди, бу тил байлыгъына къарасакъ. Сёз ючюн, аны бу сагъатда бизге кёчюрюлген переводлада, тюзюн айтыргъа, энтда былай Къуранны байлыгъына бир кесек келишдирген перевод да кёрмегенме, сёз ючюн. Былай, ат башындан сёзге сёзюн кёчюрюб барыб туралла. «Ва руджза фахджур», дейди Аллаху Таала. Риджзни, азабны, амма тафсирде айтханлары, идолланы, дейди. Идолладан узакъ бол, дейди. Фахджур дегени, хиджра деген сёз не затды? Бир джерден бир джерге кёчген да. Хаджара десе, кёчгеннге айтылады, хаджара десе, против баргъаннга да айтылады араб тилде. Ол себебден «Ва руджза фахджур» дегени, сен анга против бар, дейди, идоллагъа. Бу многобожествогъа, бу немелеге против бол, дейди. Ичингден да, тышынгдан да, не джанындан да аны признавать этме, дейди. Нек десенг, адамла кеслери къоллары бла джаратыб ол затланы, кеслери анга къуллукъ этелле. Бу адамны акъылын алгъан зат тюлдю. Адам джаратылгъаны бир затха къуллукъ этиучю бир зат болуб джаратылгъан. Адам къуллукъ этиучю затды. Бир затха ийнаныучуду. Даже кесин атеистге санагъан да бир затха ийнаннган этеди. Будущийге бир затха ийнаннган этеди. Сёз ючюн, коммунистни заманда эсигизде да, сёз ючюн, «За Ленина» деб къазауат этдиргенле. Кёзюгюз, джан бердирген, «За Ленина» деб. Не затды магъанасы? Пустойду. Джокъду магъанасы. Не Ленин хайырланмайды андан, не сен хайырланмайса. Наоборот, Ленин да азабдады, сен аны ызына бара эсенг, сен да азабдаса. Адамланы ийнанчлары бла хар заманда ойнагъан этгенле. Вералары бла, сёз ючюн. Ол вера деген зат адамны ичинде барды. Только аны къайсы джанына бургъанынг, аны къалай использовать этгенинг, дейди. Аллаху Таала Къуранда бизге тюз джанына буругъуз, дейди. Къайсыды тюз джаны? Сени ичингде ол вераны ким джаратхан эсе, сеннге джюрекни ким джаратхан эсе, акъылны, санны ким джаратхан эсе, анга бур, дейди, аны. Кёб зат излемейди Аллаху Таала сенден. Ол сенден джаратхан, сени джаратханнга сен шукурунгу эт, анга къуллукъ эт деген магъанасы. «Ва руджза фахджур» дегени эм идолгъа да келишеди, эм да азабха да келишеди. Идолгъа къуллукъ этсенг, азабха къуллукъ этесе деген магъанасын айтады, сёз ючюн. Идолгъа къуллукъ эте эсенг, значит, азаб да ол сеннге, дейди. «Ва руджза фахджур». Аны неме этигиз, дейди, андан, азабдан къачыгъыз, дейди. Сёз ючюн, фикъхде, фикъх дегени ол юриспруденция дейле да, мазхабла, тёрт фикъх мазхаб барла. Абу Ханифа, Малики, Шафии, Хамбали. Аланы кеслерине законла салгъанла. Бу ислам динини къуллукъларын тюз къалай этерге керек болгъанны юсюнден законла, джорукъла къурагъанла. Ол джорукъланы ичинде садду зараи деб болады. Садду зараи деген магъанасы не затды? Сёз ючюн, меннге бир зат аманлыкъ этер зат бар эсе, например, аракъы ичсем, Аллах кери этсин барыбызны да ол затладан, ол мени эсиртген этерикди. Не да ядны ичсем, ол мени ёлтюрген этерикди, дейди да, сёз ючюн. Сора ол затны аллындан заран берлигин билген затынгы аны бла хайырланыргъа джарамагъанын айтылады. Сёз ючюн, бу Шафииде да, имам Ахмадда да харамды, дейди. Затны аманлыкъ этеригин биле тургъанлайынга ол затны этсенг, дейди, ол харамды, дейди. Этерге джарамайды, дейди. Бир пример къоям, къайсы бирин айтайым. Сёз ючюн, кёб тюрлю затла барла. Биреуленни, къайсы бирин айтайым, къоям, кёб затла. Итни, адамны къабарын биле эсенг, итин ийсенг, сёз ючюн, ити къайыр итди. Билген этеди, ол ычхыннган болса, кимге болса чабаргъын. Сора аны къабаргъын, адам къабаргъын заранее биле эсенг, тюшюне эсенг ол затда, аны ийген сеннге харамды Шафииде. А Абу Ханифа да харамды деб айтмайды, амма анга сакъ болургъа керек болгъанын айтады, радияллаху анху. Муну айтханны магъанасы, бир къауум мазхабла даже заранее заран саллыкъ затланы этгенни харамгъа санагъанла. Анга садду зараи дейле, фикъхде бу да основаларында бир законду. Ол себебден муслиман адам, ким да болсун, заранее заран саллыгъын биле эсе, тюшюне эсе ол затха, ол затны этген бир къауум мазхаблада харам болады, сёз ючюн. Адамгъа сёз этгенинг, адамны ызындан аман айтханынг, билген этесе, ол анга джетгени болса, аны кёлю къаллыгъы эм азында да, не да сеннге бир заран салгъан боллугъун билген этесе. Эм азында да анга сёзю джетмесе да, Аллаху Тагъала сеннге заран саллыгъын билген этесе, ол себебден бу затладан кесинге заран саллыкъ затладан кесинги тыйгъан бир къауум асхаблада, айтханыбызча, Шафии бла Хамбали мазхабында харамгъа санагъанла буну. Ангыларча айтдыммы былайын сёз? Аллындан биле эсенг, ол зат сеннге заран саллыгъын, не джумуш да болсун, ол затны этген харамды, даже ол этген заманынгда зараны джокъ эсе да аны. Ол себебден Аллаху Тагъала айтады: «والرجز فاهجر», — дейди. Азаб джетдирген затланы эм биринчи зат ол не затды? Аллахха затны тенг этген. Ширк дейле, сёз ючюн. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Аллах, дейди, кечмейди анга ширк этилиргин, андан къалгъан затланы кимге сюйсе анга кечеди, дейди. Ол себебден Аллахха затны тенг этме дегени, Аллахха затны тенг этмезлигинг Аллахны къаллай бир эскерсенг, ол сагъатда боллукъду. Ансы сен Аллахны эскермегенлигинг, мен Аллахха кишини тенг этмейме деб айланнганынг, алдагъан этесе. Бош хапарла ала. Аллахны зикир этмеген Аллахха бир затны тенг этмей мадары джокъду. Анга кетген дерследе айтханыбызча, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, Абу Бакр бла дагъыда бир сахабасы Файгъамбар алейхиссалату уассалам келгенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сагъышланыб тургъан кёрген экен. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол сагъышын эскергенлеринде, сахабала кесек сериуюн болсала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады. Андан башха бир затны сёлешмегенлей да, киши сагъыш этмей тургъанлайына, биригизни ичине, дейди, ичигизге, дейди, ширк, дейди, Аллахха затны тенг этген. Ичигизге ширк, дейди, алай кирет, дейди, джюджюню джюрюшюнден, атламындан эсе таша кирет деген. Айтыргъа, ким эшиталады, джюджюню джерде джюрюб айланнганын эшитмейбиз да киши. Адамны ичине, дейди, Аллахха затны тенг этген къылыгъы алай кирет дегенде, Абу Бакр илгеннген этед, къоркъгъан этед. Аллахха затны тенг этгенден да башха ширкледен болалла деб алай айтад Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, огъай, дейди, огъай деген магъанасы, къайтарыб айтады. Биригизни ичине ширк алай кирет, дейди, джюджюню джюрюшюнден эсе таша кирет деб алай айтад. Сора къоркъгъанда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Мен сизге аллай сёзлени юретейим, — дейди, — сиз аны айтсагъыз, аны уллусундан да, гитчесинден да, билиб этгенигизден да, билмей этмегенигизден да сакъланыгъыз», — деб алай айтады. Ала алалла, дейди: «Я Аллах Тагъала, сенден мен сакъланама, биле-биле сеннге ширк этгенден, билмей этгеним да сен сакъла, — деб алай айтсагъыз, — дейди, — Аллах сизни сакъларыкъды». Муну магъанасы неге барады? Адам кимни кёб эскере эсе, аны сюеди, джашла. Къалай тюрлю айтсакъ да, кимни кёб эскере эсе джашауунда, аны бек сюеди. Если башха затны Аллахдан кёб эскере эсе, ол аны бек сюеди. Ол аны бек сюйген магъанасы, Аллахха затны тенг этген бла къалмайын, Аллахдан эсе важный кёреди, ичинде кеси ангыламай тургъанлай аны. Ол зат болмаз ючюн кеси кесинги бир кесек Аллахны эскермекге илешдирирге керексе. Эртденбла къайдам 100 кере ля иляха илляллах дейсе, кетген дерсде астагъфируллахны юсюнден айтхан эдик. Эртденбла 100 кере ля иляха илляллах де, ингирде да 100 кере ля иляха илляллах де. Не да эртден намаздан сора 100 кере эм азында, алай болса 1000 кере айт, ненг къалады алай айтсанг, сёз ючюн. Сууабла аласа, хар ля иляха илляллах деб айтхан сёзюнг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, «Лаудиа аля каффин», базманны бир джанына, дейди, ля иляха илляллах салыныб, базманны ол бир джанына да саулай дуния барысы салынса да, дженгген этеди, дейди, ля иляха илляллах деген сёзю. Ол муну алда немеледе да айтхан эдик, хадиследе да келеди ол, Бухариде келеди ол хадис, аны кибик талай имамда да келеди. Биреулен къыямат кюнюнде Аллахны аллына тургъанда, дейди, китабларын алыб келелле, дейди, этген гюнахларын. Китабларын алыб келелле, дейди, базманнга салыб, былай ачсала, дейди, кюн батхан джерге дери барады, дейди, китабны узунлугъу. Не затды? Ёретинде гюнахла барысы. Этиб айлан, керексиз затны сёлешген, керексиз затны этген, керексиз затха сагъыш этген, керексиз джерге атлагъан, керексиз джерге узалгъан адамны затын болады. Барыбыз да гюнахлыбыз, джашла. Аллах кеси кечсин, ансы гюнахдабыз, эртденден ингирде да гюнахдабыз. Аллах кеси джазыкъсынсын, кеси тюзетсин тюз джолгъа ансы. Не айтады? Мёлеклеге ачыгъыз, дейди, китабланы Аллах Тагъала. Ачдыргъан этеди. Къалай болгъанын Аллахды билген, просто бизге китаб деб айтылады, аны къалай болгъанын билген Аллахды. Сора кюн батхан джерге дери барады, дейди, узакълыгъы ол китабланы. Хар китабны къагъыты алай барады, дейди. Сора сагъатда соргъан этеди, дейди, Аллах Тагъала ол адамгъа: «Сагъышынг къалайды, не этерикме мен сени бла?» — дейди, энди. Багажынг, дейди, сени шош этерча багаж тюлдю, дейди. Сени къууандырырча зат тюлдю. Энди не боллукъду сеннге деб алай айтады. Къалай сагъышды десе деб кесинден сорса, ол сагъатда ол адам, дейди, башына иш кетеди да, дейди, «Мен къургъанма», — деб алай айтады, дейди, ол адам. «Къургъанма, — дейди, — мен», — дейди. Айтыргъа чыкъгъанды. Къуранда айтылгъанлай, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Ол адамгъа, дейди, китабын келтирген сагъатда, былай мизер не затчыкъла этген эсе да, ким эди, 10 джыл мындан алгъа этген гюнахы кимни бар десин да, сёз ючюн. 10 джыл мындан алгъа этген сууабы кимни бар десин да, джокъду кишини десин да. Аллаху Тагъала, дейди, ол китапда чыгъарыб, дейди, ол базманында айтылыб баргъан сагъатда, ол адам, дейди, сейирсиннген этеди, дейди. Не болгъанды бу китабха, дейди, не гитче затны къоймагъан, не уллу затны къоймагъан, деб алай айтады. ووجدوا ما حضروا وعملوا حاضرا. Этген ишлерин барысын да алларына Аллах салды, дейди. Алай болгъанлыкъгъа Аллах кишиге артыкълыкъ этмейди, дейди. Этген затынг эди. Ол сагъатда, дейди, айтады, Аллах, мен къургъанма, дейди, ол адам. Мен къургъанма десе, Аллаху Тагъала айтады, огъай, дейди, сен къурмагъанса, дейди, салыгъыз, дейди, ол адамны базманына не затны, битакъа, дейди. Битакъа деген бир къагъытха айтылынады арабча. Аллай, салыгъыз базманына десе, базманына салсала, базман, дейди, ол китабланы барысын да бир джанына дженгенди, дейди. Ол сагъатда ол адам сейирсинеди, не зат этгенме быллай, не зат экен деб, ол затха билирге деб, мылыкъ атса, сагъатда Аллаху Тагъала айтады, сен джашауунгда, дейди, «Ля иляха илляллах» деб айтханса, дейди, «Ля иляха илляллах» деген сёзню дженгерик бир зат джокъду, дейди Аллаху Тагъала. «Ля иляха илляллах», джокъду бир Аллахдан сора Аллах деген затны дженгерик бир зат джокъду. Бу джашауда бир кере айтылгъанны юсюнден айтылады, джашла. А джашауунда эртден сайын 1000 кере, ингир сайын 1000 кере, неда эртден сайын 100 кере, ингир сайын 100 кере этиб барса, ол адам айтхан сёзлерин Аллахны аллында табарыкъды. Къыямат кюн дунияда да джюрегинден нюрюн табарыкъды, Аллах айтса, джашла. Нюр деген ол Аллахха талпынмакъды, ол Аллахны эсгермек, сагъышы Аллахда болгъан, Аллахны сюйген, Аллахха талпыгъан, Аллахны сыйлагъан, ол затла неден келеди? Нюрден келеди. Адам джюрегинде ол кеси къуллукъ этиб джыйгъан нюрюнден, андан келеди бу затла барысы да. Ол себебден «Уа-рруджза фахджур» дейди да, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа идолладан, азаб джетдирлик затладан бир джанына тур деген магъанасы, аладан тур да, къайры болса кет демейди, ол сени джаратханны эсгер деген магъанасын айтады. Ол сени джаратханны эсгер деген магъанасы, зикир эт деген. Бюгюнлюкде зикир деген зат кетгенди, сёз ючюн. Джокъду, кишини акъылында да джокъ, киши сагъыш да этмейди анга. Киши сёлешген да этмейди анга, сёз ючюн. Что эм интереси, аны юсюнден киши сёлешмейди. Кел, олтурайыкъ, зикир къалай этилинеди деб, киши олтурмаса, алай имамланы арасында разногласияны айт, алай сагъатла бла сёлешиб туруб да аны юсюнден. Хапары да болмай алай, эм сейири. Чукъдан не ол имам таныйды, не муну таныйды. Бирин да танымайды, амма сёлеширге керекди ол. Любой фикъхни ал, любой вопросну ал, акъиданы ал, тафсирни ал, аллына артына барды. Зикирни юсюнден сёлешиннген сагъатда алайда она башлайды. Ол бидгъады, ол алайды, бу былайды, ол неме, ол не затды ол? وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالله وإذا ذكر غيره فإذا هم يستبشرون, дейди. Аллах Тагъала Къуранда аят дейди. Аллах Тагъаланы аты эсгерилген сагъатда, джангыз Аллахны аты эсгерилсе, اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالله, дейди. Аллахха ийнанмагъан адамланы джюреклери былай джийиргеннген этеди андан, дейди. وإذا ذكر غيره فإذا هم يستبشرون. Башха затны юсюнден сёлешинсе уа, дейди, кёрсе, дейди, аланы кёллери да ачылыб, былай сёлеширге излеб тебрегенле, дейди. Бу халгъа кириб туралла муслиманла, джашла. Не зат иманны сёлеширсе, Аллахны эсгермегенлей, сёз ючюн. Аллахны билмегенлей, не зат иманны сёлеширсе. Къой аланы барысын да, ол разговорла, алай, быллай, героизмле, немеле, барысы да бошдула. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъан экен, «Айюль муджахидина афдаль?» дегенле. Аллахны джолунда муджахидле къайсы игиди дегенде, «Аксарухум лилляхи зикран». Ким Аллахны кёб эсгере эсе, ол деген. «Айюль мусаллина афдаль?» Къайсы намаз этгенле игиле дегенде, «Аксарухум лилляхи зикран». Ким Аллах Тагъаланы кёб эсгере эсе, ала игиле деген. «Айюс саимина афдаль?» Къайсыды иги, дейди, ораза тутханлада? «Аксарухум лилляхи зикран». Аллахны ким кёб эсгере эсе, ала. «Айюль худжаджи афдаль?» Къайсы хаджлыкъ къылгъанла игилелле? «Афдалюхум лилляхи, аксарухум лилляхи зикран». Аллах Тагъаланы ким кёб эсгере эсе, ала деген. Значит, сени къуллугъунгу къуллукъ этген не къуллукъ да болсун, Аллах Тагъаланы эсгермекди къуллукъ этген. Къуллугъунгда Аллахны эсгермек джокъ эсе, джокъду андан хайыр. Пайгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, намазланы юсюнден да айтады. Эсигизде эсе, намазын къынгыр-мынгыр къылгъанланы намазы къаргъаб алай кетеди. Пайгъамбар алейхиссалам башха хадисинде барды. «رب تال للقرآن والقرآن يلعنه», дейди. Может быть, дейди, биреулен Къуран окъургъа боллукъду, Къуран да анга, ол одновременно Къуран анга налат бере турургъа боллукъду, дейди. «رب تال للقرآن والقرآن يلعنه». Къалай болду? Потому что не адеби джокъду Къураннга. Бир къауумланы кёрсенг, алай сыртындан джатыб, аякъларын да къыблагъа созуб, Къуранны да ёшюне салыб окъуйла. Къайда да адебинг, къурман, Къураннга? Къайда да адебинг сени? Къуранны окъугъан сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, сёз ючюн. Биреулен Къуранны окъугъан адам, дейди, биреулен Аллах бла сёлеширге излей эсе, Къуранны окъусун, дейди. Аллах бла сёлеширге излей эсе, Къуранны окъусун, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Къуранны ичинде бир харифден магъанасындан хапарынг джокъ эсе да, эс бил сен ол затны, сен Аллахны китабын окъугъан сагъатда Аллах бла сёлешесе. Аллах бла сёлеширге излеген, сюйген адам эртден-ингир окъурукъду Къуранны. Сёз ючюн, джаш адамла, ичигизде муну хаманда келтиребиз ки, юлгюге келтирирге керек болады. Бир джаш адамла бир къыз сабийин сюйсе, кече-кюн да аллай 3 сагъатда звонить этсе да, секириб ёрге туруб, аны тауушун эшитирге сюйген этеди, сёз ючюн. Аллах алай джаратхан. Аллах Таала сеннге Къуранны окъу деб айтханда, мен окъуй билмейме. Немеси болду? Сылтау болду, мен окъуй билмейме. Значит, мен Аллах бла сёлеширге излемейме деген магъанасы. Макъсат, ораза айда не зат тыяды сизни Къуранны окъумазгъа, окъургъа юренмезге, Къуранны юренирге кюрешмезге? Не зат тыйгъан зат, сёз ючюн, джокъду бир зат. Бир зат да джокъду. Ызына къайтыргъа излерикди, дейди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, къыямат кюн, дейди, джаннетге тюшген адам бир затха сокъуранныкъ тюлдю дунияда этген затларындан, джангыз, дейди, кюннге, дунияда, дейди, бир бёлек заманны, бир мгновенияны, орусча айтсакъ, Аллахны эскермегенлей ашыргъанына сокъуранныкъды, дейди, джангыз. Дунияда алай этгенме, былай этгенме, алай этгенме деб, джаннетге киргенден сора дейбиз. Уже азабдан да кетиб, хисабдан да кетиб, барысындан да къутулуб, отну да, джаханимни да барысындан да ётюб, барысындан да, сират кёпюрден да ётюб, джаннетге киргенден сора не джетмейди сеннге джаннетде да, сёз ючюн, былай алыб къарасанг. Анда Аллах Таала айтханлайына, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде да айтады, кёз къараб сыфатламазча, къулакъ эшитиб ангылаталмазча, джюрегине кёргюзтюб, дейди, ол затны сыфатлаялмазча, аллай бир ариулукъ боллукъ, дейди, джаннетде. Алай болгъанлыкъгъа, дейди, дунияда ол ариулукъгъа джетиб тургъанлайына, Аллах Тааланы эскермейин ашыргъан заманына къыйналлыкъла, дейди. Нек десенг, Аллахны эскериб ашыргъан заманынгдан ашхы джаннет джокъду дунияда да, ахыратда да, джашла. Ол себебден биз бу аятда тохтайыкъ. «والرجز فاهجر». Кир затладан кет, дейди да, азабха джууукълашдыргъан затладан узакъ бол деген Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа. Эм башы идолладан башлаб, гюнахладан, аны кибик башха затланы къачыб, аладан къачыб да къайры къачарыкъса, Аллахынга къач, дейди. «ففروا إلى الله», дейди да, Къуранда айтады. Къачыгъыз Аллахха, дейди. «ففروا إلى الله», Аллахха къачыгъыз, дейди. Неден? Дунияда ма бу страстьладан, алдаулукъладан, тюрлю-тюрлю затладан кесибиз кесибизге джюклеб проблемаланы, кесибиз кесибизге, кёзюбюзге бир затла кёргюзтюб, кесибиз кесибизге бир уллу иш этиб айланнганны кёзюбюзге кёргюзтюб келиб, барысы да магъанасы не затды? «ففروا إلى الله», Аллахха къачыгъыз бу затланы барысындан да. Къуллукъ этмегиз, дунияда этген ишинге, затынга, къалгъан барысына да къуллукъ этме да, Аллахынга къач. Аллахынга къачан къачарыкъса? Къачан эсгерирсе, ол сагъатда. Ол себебден биз былайда тохтайыкъ, Аллах айтса, келир дерсде. «ولا تمنن تستكثر», бу туура, неме, бу бизде бытовой кюн сайын болгъан затла. Этген затыгъызны биреуге уллу кёрме, дейди. Сёз ючюн, бир затны биреуленнге игилик этиб, муну мен сеннге алай этгеним, мен анга алай этгеним деб, кесигизни алай джюрютюучю болмагъыз деб, Аллах Таала бу аятны айтады да, аны юсюнден, Аллах айтса, келир дерсде аны тафсирин айтырбыз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.